Hello ripengrang, sakantikon nimsaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 14, 4 months, 2025. De, da·ode, na·simangna Sonibar salode, first-ode 23 kal·amo. 23 kal·a. Ian second-ode na·simangna, second-ode baita kal·ana? Second-ode 77 kal·amo. 77 kal·a. First-oba, second-oba na·simangna namen success ong·ja. Je mandean na·simang face to face-oniko salanti ra·enga, uamangde na·simangna face to face-ode namen success ong·skaengamo. Na·simangna anga apsankon on·ja. Dingtang dake hisapko anga na·simangna face to face-ode on·enga. Je mandean face to face-oniko na·simang ra·a, ian na·simangna 23-oba face to face-ode namen success ong·amo. Aro 84 kal·gipaoba na·simangna face to face-ode namen success ong·a. Ineba YouTube-ode na·simangna baita sal success ong·ana, salgnisan success ong·amo. Jibongbo ian tio anga na·simangna dingtang dake hisapko ra·baa, da·alonin na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. De, anga na·simangna, je mandean na·simang angni video-ko namnika, gitalgipa manderang nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpabomo. Haida basakoba antiode salgnirangba success ong·aigen, basakobade salbongarangba na·simangna success ong·e man·amo. De, da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·gen. Da·alni house-de, da·alni house-de ian na·simangna anga 8-ko man·amo. Sorry, 3-ni value-ara 8. Na·simang dake ra·e nina gita man·gen. Ending-de, ending-de 5-ko man·a, 9-ko man·amo. De, na·simang unicorn house ending-oniko tarie kal·na skode, kusi ong·ode, kal·na gita man·aigen. Je mandean house ra·na skengachim 3 ming 8-ko ra·na man·gen. Je mandean ending ra·na skenga 5 ming 4-ko, 5 ming 9-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna uniko house ending-oniko tarie kal·na gita, soli gusi man·engemo. House ending-oniko tarie kal·na gita na·simangna ming 12 gapgen, uniko tarie kal·na gita anga na·simangna tariatgenmo. Skanggipa na·simang uniko 85, 58 dake kal·bo, 93, 39, 35, 53, 89, 98, 95, 59, 38, 83 dake kal·na gita man·gen. Nino ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang ia house ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna da·alni pial number-ko on·ate ninamo. Da·alni pial number-ko, da·alni pial number-ko na·simang kal·e nina skode man·aigen ne. Ripengrang, da·alni pial number-de ia na·simangna 44, sorry, 88, 66, 55, 00, 44. De, da·alde na·simangna ia ending-oniko kal·naba donga. Ia mingbonga anga ending mingbongaoniko na·simangna tariatjokmo. Da·ode na·simangna unicorn kal·ainaba donga. Ending-de chetko, 8-ko kal·genma, 6-ko kal·genma, 5-ko kal·genma, 0-ko kal·genma, 4-ko kal·genma. Ianoni mingbongaoni mingsakode na·simangna first-o da·alo ending kal·naba donga. Ian na·simangna anga ending mingbongaoniko pial number ge·bonga tariataha. Na·simang kal·na kusi ong·ode kal·na gita man·aigenmo. Na·simang all pial ra·na gita nangjawa. Ia all pialkode anga na·simangna da·alde ian 44 ming ia 55-ko ra·e nina gita man·aigenmo, angni hisapni gita. Anga jumangkoba da·alode name na·simangna nikade nikachim, deba kal·genma kal·jama, anga jumangkoba aganatgenmo. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, da·alni pial number-kode ian mingbonga anga select ka·ata, na·simang kal·na kusi ong·ode kal·ae nina gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna skanggipa on·achenggen. Da·alni direct number-de ian mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·baengamo. Da·alni direct number-ode 9 house-oniko na·simangna select ka·baenga. 94, 90, 95, 96, 98 dake kal·bomo. Ripengrang unikode na·simang, unikode 98-ko kal·e nibo. Angni hisapni gita ia 96-ko kal·e nibomo. Anga na·simangna jumang aganatgen, na·simang kal·e nina gita man·gen. Angni hisapde ian na·simangna on·atengamo. Haida basakobade ong·ja, Sonibar saloba na·simangna angni jumang aganatade ong·jamo. Jeba ong·bo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode, bon·kamni hit number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni hit number-de 4 house-oniko anga select ka·bajokmo. 40, 10, 45, 46, 48. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simangna 10-ko on·atenga. Ia 48-ko on·atenga, iako kal·e nina man·gen na·simang. De, da·ode ian anga bon·kamni hit number-koba na·simangna on·ataha. Da·ode anga jumang aganatgenmo. Da·alni jumangde an·chingni a·dokni skotong minister mo, a·dokni skotong minister, an·chingona Garo Hills-ona election ong·engana, banner-rangko tapeming wenako nikengamo. Da·ode wenako nikora bang·bata manderangan bikoara salam ka·rikengamo. Bang·bata manderangan salam ka·rikenga. Da·ode salam ka·ani ja·mano bye bye rikengamo. Ian na·simangna mandede bang·a, na·simangna mande bang·ani gimin 8 house ong·naba donga, 8 ending ong·tainaba dongamo. Na·simangna ian anga name tale aganatenga. Ia me·asarang bang·batan salamengani gimin na·simangna 96, 69 ong·naba donga. Ian dake na·simang ra·na gitaba man·aigen. Da·ode, basakobade jumangba name nikani somoiode ong·naba donga. Basakobade na·simangna jumang nika, name nikako aganatoba basakobade jumang gita ong·jamo. Ian na·simangna tol·a gita dakaia, jeba ong·bo mijatamo angni jumang nikgipako anga na·simangna sualpana sikana mangmangsa sualpaatengamo. Da·ode, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Ian an·chingni a·dokni skotong minister-de da·o ong·enggipa. Biade 9 re·gen. Indakeming mande bang·gipade 8 ong·gen. Aro me·asade na·simangna saksa saksa dake salamengamo. Jeba ong·bo salamako nikode na·simangna anga mingbita ming, ian double 4 gu ronga, aro 08 iko, 08-ko na·simang ultai kal·na man·gen, aro 54 kal·rongamo. Iako kal·rongbata angni kal·ode. 54 kal·bata aro na·simangna ian 10-kode on·atjok, ian dake kal·a. Salam ka·ako nikodemo, ian dake kal·bata aro double 5-koba na·simangna on·ataha. Ian double 5-rangba kal·rongamo. Da·ode anga na·simangna jumangchi salamako nikode na·simangna aganatronga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Basakobade kakket ong·a, basakobade kakket ong·ja indiba na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Ian an·chingni a·dokni Chief Minister-de 9 re·aigen. Dakeming mande an·ching agitalde 6 re·amo. Skotong minister-de 9 ong·gen. Service gitan dakaiamo uaba. Service donga. Maina bisong-ni government-sa jokona. Dakeming 9 re·gen. Da·ode an·ching mande public-de 6 re·gen aro 8 re·gen. Na·simang 98, 89, 69, 96 dake ra·na gita man·aigenmo. De, ino bang·bata manderangan salam rikenga. Na·simang iarangko ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan nisopa sakantikon mitela.